Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, dicyäng tin cyäng jwøk men. Ba cyäng me myër car ki bere wa bënn. Wa ji møg-a bere a bënn o Yëso kì läg me. Ba gïj me døøj car kinni wa rumø ki ber rye, o ba gïj me døøj thyew, o wa kwäjji wa ki ber rye. Wa dwa kwäjjø ki ber käle, wa dwa kwäjjø ki ber rye, wa dwa kwäjjø ki ber jammì dhaalwa, wa dwa kwäjjø ki ber jammì møg-a cungø kì bøle. Pathi kinni okedø, ba kinni da ji me nuti thyew, me dwaddi kønyo, yi wa ki kwäjji thyew. Kì cyäng menani, wööd men-a kääl-a ba nywagø ki yïn kì kanyani, ba kwäjjø ki jwøk ki ber nyum ami, keløg yï ba nyel wøb wøl-a nyan-a jur. Gïjø men-a yï gø kääl yïn be nywagø ki yïn keny-a ba, gïjø men-a kwäjjan, ber gøn kwäjjan, ya kwäjji ka ber nyum mi. Wör men-a lïng wa en, wör menani thyew ca wa ki cïjø, wa ayøl käl, møg-a yethi käle, nyi bëëni yag-a nyöm. Cigg-a wa ki cïjø thyew wa a nyi kedhi be nyöm, kì kajj-a nyöm wa bän. Ba kinni wa ko bëëd wa ba ji, me cungø kì yöö mi ji møg-a rebø jwøk. Bene a kwømmø kì wör kì kenyani. Wëy wa cïb-a rye cingi jwøk mød kang-a bëëd wa nu cäg-a ki nywag ki gïjø men-a kääl yan be nywagø ki yïn kì kanyani. Wuö wiy wøn, bene yïn jwøk men-a ákööbø kinni ba døøj, ba døøj o Adam bëëd kede. Kì bang menani, a cwäjji ki dhanhø me bër gø tegø carø. Dhanhø ma yï gø kidhi ki jammì me tøgø kì Adam. Dhanhø me yie, me de kunyi ma cï bi yï køn, kunyi menani tøgø kì Adam. Wuö, ba yïn a köög kinni ba døøj, a yï köbbi ri kinni ba døøj, o Adam bëëd kede. Wuö wiya, ya cï bi yïdh men-a lïng wuödø mi dicyäng tïn cingi, wiy pyëw meni thyew oköbbi yïn, yïdh menen ogyëdhi yïn. Ka wiy opwönyo yïn ki gï piny me nyan kì dicyäng tïn. Ka kì yij jammì møgani bënn, ba kinni wiy obëë bøli, o yï ogönyi en, kì beri ri køn, kì beri nyi men, yag cwøw wøl oman, møg-a nuddi dicyäng tïn, a nuddi kedhi ød. A cwøw ge thyew, a thøw. Møge ge däng. Jalani a yäbø ki yöö, nganani a yäbø ki yöö, dicyäng tïn wuö wiya, jwøng-a cwäny piny, ya kwäj kinni, wiy pyëw dhanhø men yieb yïn, ka wiy dhanhø menani obëë oköbbe ki yïn. Ama keny-a oköbbe ki yïn, gïn-a kwøbbe en, okwajj-a yï, ba yïn okebbe göggi en. Kì bang menani, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a jwøk wøn, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Dicyäng tïn, gïjø men-a ákääl yan be nywagø ki yïn kì kanyini, ba ji møg-a nyömø kì wänyi jwøk bënn, yiedhi møg-a nyömø gen, ki leji møg-a bëëd gen, ki jamm-a cungø kì bøl gen, ki yiedhi mø ngeny, dicyäng tïn wun a jøl buri jwøk. Kì yij ryäg men di wa en. Ryäg menani, yied-a nyige, oman, yied-a wäde, ya wøb. Yied-a nywøle, cwøw gen, ge käl yømani. Nywøle döng ge, e dhanhø ákyel kì köa. Me yied-a yöw. Ba gïj me teg car me pädhi kömi ji, o me cungi kì bøli ji, me ngeny dicyäng tïn. De wänyi jwøk, ca wa ki köbbi wun a jøl buri jwøk kinni, rumwa ki beri ji, rumwa ki beri ji. Pädhi rum kedi gen ba kinni kwäj wa thyew ki beri ji. Ama wänyi ni oköbbi ni kinni kønyi yï wun ki tïngi jammì møg-a pegi kì kömi ji. Keny-a ábëëd ya rangø ki wänyi kwër, áyod yan kinni käddi møg-a nyom ba ábïkyel. Anwa møg-a zawaj, yani, käddi møg-a nyom, nyom møg-a cwöb kì wänyi jwøk, nyom mi ji møg-a nyom, kwøbbi nyom mi gen ágwedø kì wänyi. Ba käddi ábïkyel. Ge päng yan ba käddi ábïkyel. Da ji ma yod gen kinni, nyom-a nyom, nyom mi gen, yöö men-a ácwöb en, nuddi røm gen kì ócwöb ka yööni. O ábëëd, áyï gen, gï piny, ma lwäng gen, ki kwøbbi kì nyom menani. Yï ge yod gen kinni, ji møg-a ying bøl gen, bene ji møgani a kïdhi ge ød. Agöög gen ge ba kal. Az-zawaj ala asas amr al-waqi, amr al-waqi. Dhanhø, yï gø yod gen kinni, ji møg-a kïdhi ákääl yi nyom. Ba ji møg-a gwøg gwøg menani. Path en a røm møgani, path en a pyël møgani, path en a rumø ki bër møgani. Path en a yienyø dhajø, path en a yieny nyelani. Kì yij wänyi, wa nyi lïng ki nyel-a cwøl-a Musa, nyel-a cwøl-a Yosep, ge ba ji me tïr, ge ba ji me göög ki gwøg me dwøng car kì gwøg jwøk. De yöö a nyöm gen. Yöö a nyöm gen, ábëëd e yöö ni, pädhi gen, ba ji a ci nyum mi gen ki gwøg. Nyal a cwøl a Yosep ánywøm a nyan a cwøl a Asnat. Nyan ni wïy gøn ba ajwøk. Lidh. Nyal a cwøl a Yosep, a kwøb o nyarang en kì yij wänyi mi Genesis, nyan ni wïy gøn ba ajwøk. Nya nya jwøk en a nyöm nyel a cwøl a Yosep en. Nya nya jwøk, mi ghäth mi rïp, en a nyöm nyel a cwøl a Yosep. Yosep kì bøl kanyø ni, ábëëd e yie bong me kien, ábëëd e yie bong gïjø me lwøng en ki gwøg, kipe kinni gïjø menani áceg a kääl kömi gøn, o gïj menani ácwöb. Nyel a cwøl-a Musà thyew, ba kinni, a ceg-a ba jal meg me yede nyi gøn, en a kwany Musà, ka Musà nya gøn wëggen Musà. Musà ngänywà dicängtïn kinni ba dhanhø ma ree gøgø jwøk. Yöö ánywøm en, bene yöö ni yi en. Wa nyi lïng ki ber Yosep, yöö ánywøm en, bene yöö ni yi en. Yosep ge ki Musà, e ge yod gen, kinni path gen-a yieny dhaj men-a ánywøm gen. Keløg kinni kwøb møg-a okääl yïn, ba ngø a pwöny ge wa? Ba ngø a pwöny ge wa e kwøb møgani? Kì wïj tung tyëng døng. Kì wïj tung tyëng døng, gïn-a kööb gen yi jwøk kì kenyani. Ba kinni, wun a tyëng døng, wun a tyëng døng. A yï wun di wäd wun, a yï wun di nywøl wun. Wu dwaddi gwøg ki ber nywøl wun. Wu dwaddi gwøg ki ber wäd wun. Kipe kinni jal dwøng men, jal-a nya gøn ánywøm yi Musà, ba en a ce gwøg ki ber nya gøn. En a rumø ki ber nya gøn, nyan dwøng, nyan a cwøl-a Sipora. En a rumø ki ber gøn. Thyew, dhanhø men-a áying yij law kì keny-a jøl-a cwøl-a Faraun, en a rumø ki ber nyel-a kääl en yij law en, en a rumø ki ber gøn. Kinni dhanhø menani kì tyel mal gïn dwaddi göggi, ba kinni en dwaddi kinni onyöm mød, onyöm mi gø gwøg. Kì cyängani en a kwøbbi kinni, qal wa a'tahu Asnat. A ceg-a mëggi e nyanani. Wa kì Musà qal fa a'ta Musà Sipora. Ba tyëng døng, ba tyëng døng, gen-a gwøg gwøg menani. Wun a tyëng døng dicängtïn. Wun a tyëng døng dicängtïn. Thyew, ba gïj me ber gø teg kinni, o wun ki ri wun, wu göög wun ki ber nywøl wun. Wu göög wun ki ber wäd wun. Kipe kinni ya, Cøl oköög kinni piny nyi ceg-a läg. Piny nyi ceg-a läg. Keløg kinni, yï ba göögø ki ber nywøli o man, yï ba göögø ki ber wädi ya kì cwøw, dhuk meg, keløg yï óbëëd cøg kì kömi läb kenyani. Ba ngø ogöögø ki ber gen? Ya dwaddi yï köbbi yïn a wïy, yïn a mäy. Kwøb møg pwönyi yïn. Kinni yï dwaddi køny, yï dwaddi kuny. Path kinni nyar ca lwøg yïn, ya ba kööb ka yi kwøbbi lwøg dhanhø, ya kööb a yi kwøbbi kinni yïn, yï dwa rum ki ber nywøli, yï dwa rum ki ber wädi, møg-a nudd en dicängtïn. Menani, keny-a ogwøg yi yïn, jwøk ocungø ki yïn, ocungø ki yïn, men ba gïjø me ber gø teg, kì kenyani, gïn-a aköbbi yïn, yïn a dhanhø dwøng, yïn a wïy, yïn a mäy, kì bøli kenyani. Da yag wøb mø nudd dicängtïn, ma bï ka dhøg-a dun twöng gen kì agen agen. De gïn-a ácwöbø kì anön kì bëëdi wun, ba kinni, wäd me gïïr møg-a bï. Wun a tyëng døng, a yï wun di nywøl wun. Møg-a yïge bënn wäd møgani. Wu cungø kì yethi yööni. Nywöm menni ceg-a död wun, ceg-a cöng wun. Kwøb møg ge kööb ka wun, ba kinni, wu dwaddi rum, ki ber kinni, o nywøl wun, ge yïddi gen ki käjji gen, o wäd wun, yïddi gen ki käjji gen. Ba gïj me ber ge teg car, kipe kinni wäny jwøk kì kenyani, jwøk ki re akööbø kinni ba døøj i Adam bëëdi keti gøn, ba døøj. Ba døøj o nyari bëëdi keti gøn. Ba døøj o wädi bëëdi keti gøn. Ba døøj o yïn yï bëëdi yï keti. O ba døøj o yï bëëdi yï keti. Kwøb møg kööb ka yïn. Møg-a áying yi Genesis kenyani. Kì bang menani, ya dwaddi kinni, o yïn yï kwäjji ki yan kì kenyani, yïn a yøl mäy, yïn a yøl wïy. Kì beri nywøli, kì beri kejji cingi. Cøl keny-a bëëd gen nywöm ba kyër yïge kì cwï. Kì yïge da wur mø kööbø kinni, a nywöm di a nyi gwøgø yi cwï kinni. O rum møgani dicängtïn ge o jyäg da nywöm me gïïr mø ba cung. Kinni ki wiy piny, piny a yal en, wiy yøm kal bënn kelø ji. Nywöm me gïïr dud ma cungø yi ji. Tyëng døng ka kwøb kinni ogwøg wa keløg wa u. Nywöm menni ogwøg wa keløg wa u. O anan, ji yethi keem, keny-a bëëd Cøl ka kööb ge ki kwøbbi kinni en nywöm mi di a gwøg gø ki cwïy. Cwïy kì yï Cøl, ba kinni kì bøl kenyani, yï ge da gwøg. Ge ca pur. Bong o nywöm nyi ca ji ki cøng kejø kyel. Kì bang menani, en a nyi kyër gen nywöm kinni nywöm ba cuggi gwøg cwïy kipe kinni ji ge ca jammì gøggi gen, ji ca pur, ji ca nyäg ki lum. Men en ying yethi pwödhi gen. Kì bang menani, en a nyi wïy gen nywöm kinni wïy nywöm menani ógwøg keløg kødh ócung, keløg pur óthum. De di cyängtïn, nywöm ba cuggi cöngø yï wun, nywöm nyaari ba cuggi cöngø yï. Nywöm waddi ba cuggi cöngø yï, kinni ógwøg yïn kì dwäyi óbï, keløg kødh ócung. Anan ji ying yethi keem. Ji ba pur. Ji ya käj me bong gwög me gøggi gen. Dhanhø men-a bï, a töng pac, a töng gølli. Ka dhä ød gølli twöng en. Yïn a mey menani, yïn a wïy men. Göögø ki ber nyaari menani, göögø ki ber wäddi menani. Kipe o meddi pyëw mi gøn gwøg yïn. Ba gïj me ber gø teg car. Ba gïj me ber gø teg wun a yøl wë ki meg. O ji møg-a ba waddi bënn, møg-a nyi döddi nywöm. Ki dyër keny-a bëëd en kì tyel mal. Kì yï Cøl, kì yï kwøbbi nywöm, ba kinni nyel-a bï a nywöm, ngäj gøn ca yabø. Gøl gen bëëd a di, gøl gen da ji me ba ywöb. Gøl gen ba ji me mïdhi män wøl ba ji me nyi pööd. Gøl gen da wa da gïj me reb gen. Gøl a nyelani, nyelani ba jal gwøg. Käl gen, gøl gen ba kal me nyi mïdh ki ji, me nyi mïdh ki män. Jammì me gïr nud me nyi yab. O møgani ba dyër kipe kinni mey ki wïy dwaddi gïndøj ki ber nyaagøn. O ba dwaddi gïnraj. Kipe kinni, dhuk meg da gïj me böggi gen. Kinni, jammì møgani, keløg kuj ki gwøg, ba ákäl kì cwag ge dhuk meg. Kì bang meni, a ywali gøl-a bëëni nyel-a bï. Gølani ca kedh-a yäbø, ki ngäj nyelani. De anan, de cyängtïn wu ba tyëng-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë. O kì yij wäny menani, wäny-a áyïëy wu en, wu nud kì kengi Jwøk, wu kööbø ni ya. Kì kengi Jwøk kinni, wiy møgí tïj gen. Wiy møgí tïj gen. Ni mi ka tïj gen mal. Wu lïng ki pwönyø kinni e kany-a ngan-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba kinni e jammì bënn møg-a bëëd gërø ji, e jammì møgani ge lwögø kì yï gøn, e rem Yëso Krïstø wë. Keløg gølani, keløg gøl-a nyelani, gølani ge ca bëëd e da yub me nyi bënn nudd kì yï gølani. Anan ge bï e kengi Jwøk. Ge yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ge dhäl-a yï wun ki mïdh. Ki gïn-a bëëd nudd kì gøl gen awang. Jamm-a pöödh, bënn-a pöödh, ba bëëd raj. Anu, bëëd nudd kì gølani, ájagø kì gølani. Gïn dwaddi gwøgø kì yï wun di cyängtïn. Men-a cïb mal, ba kwøbbi kinni, nyelani ba dhanhø me yïëy. Yëso Krïstø wë nuddø kì yï bëëd gøn. Nyaanani ba dhanhø me yïëy ki Yëso Krïstø wë. Wun a mey, yïn a mey ki wïy. Bene gïj men. Bene bëëd ying-a mal. Yëso nudd kì pyëw nyelani. Kipe kinni, keløg nyaari ónywømø dhanhø, nyaari ónywømø dhanhø me Yëso tøgø kì bëëd gøn, tøgø kì pyëw gøn. Meni nyodhø kinni, nyel-a ying pyëw mi nyelani ba wëy-a loj. O wëy-a loj, nyelani, kì kenyani, nyelani gøgø ba wïy gøn men-a jaggi, wïy gøn men-a pyëjji, wïy gøn men-a kwøbbi gø lïngan ba wëy-a loj. Kì bang meni de kinni, øri agøgø ba wëy-a loj. Keløg Yëso a ying pyëw nyelani, øri kì kenyani agøgø ba Yëso Krïstø wë. Yëso gïndøj, ki ber nyaari menani. Wuö wïy wøn, kì bøl kenyani, ya cïb-a nywöm men-a dödø wëëgø ki mëgg di cyängtïn, kì käjj-a döddi gen, ki jamm-a ying rum gen. A cung gen kì yöö mi nyaag gen. A cung gen kì yöö mi wäd gen. Wuö wïy wøn, ya kwäjjø kinni wuö, wëy møg wiy nyigø yïn kì yethi rum gen. Ka wiy meddi pyëw mi nyaag gen. Ka wiy meddi pyëw mi wäd gen. Gwøg gen kì lwäng men-a kääl paari mal. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäj wuö wiya jammì bënn møg-a tuggi mal yi ngat männ. Kì yi nywømmi gen wuö ya kwäj yïn a Jwøk nënnì. Yïn a nenni jammì møg bënn, ya kwäj kinni jammì møg ngat männ møg-a gøggi gen, a tuggi mal di cängtïn kì yij rummi ji møg keny-a ábëën kwøbbi nywømmi wäd gen, nywømmi nyaa gen. Ka jammì, jammì a gøggi ngat männ áwang ka jammì ni gø dø tuggi mal. Kipe kinni yi onywømmi nyan thinh men. Onywømmi nyal thinh men. Rënyi en, wuö ya kwäj kinni, wiy wëy men nyigø yïn. Ya köbbi yïn kinni nyigø kì bøli gen kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Bong tegø mi, me cungi yïn kì bøli ji møg. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, ya kwäj wuö wiya kibër wïy ki mey, men yïggi di nyaa gen dø di nywømø. Wuö wiya, wiy yï kedhi pädhi gen, wiy pädhi gen luggi yïn, ka wiy ki göög gen kibër meddi pyëw mi nyaa gen. Ya kwäj wuö wiya, kibër gen di cängtïn. Kønyi gen. Wuö, ama yïn a köög kinni, nyelani ba døøj obëëd keti gøn. O nyanani áceg-a kääl yïn, en mwöög yi nyelani. Wuö, bëëd a yïn, a räbb gen ceth wuö. Ama yïn a köög kinni, ji møg-a räbb yïn, ge ba lwängø ki dängø yi dhanhø. Ya kwäjji kibër gen kì bøli kenyani. Wiy, ge kønyi yïn, yïn a wiy wøn, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Nywøm men ba áryøw gen, ya kööb-a yi kwøbbi nywøm men-a ba asbab amur al-waqi'. Waqi' gø ge fwødhø. Ji møgani, ji møg-a nywøm yi gen, pädhi gen a løb kwøbbi nywøm yi gen. De ba tyëng døng møg-a ying bøl gen, a göög kì kwøbbi nywøm mi gen. Kì wänyi kedi, ba ji møg-a ci nywøm men-a, nywøm mi gen, a gwøg gen, ni mi ka dwaddi pädhi gen. Ba gïn-a áyïëy pädhi gen. Ba gïn-a áyïëy pädhi gen, nywøm men-a az-zawaj ala raghba, ala asas ar-raghba zatiya. Nywøm menani en a cwöb, kì nyel-a cwøl-a Yagub. Yagub, nyel-a nyirøng-a nyel-a cwøl-a Yagub wä Ishak. Nyel-a cwøl, nying-a ba ngör. Kì thø cøl. Can, nying-a cwøl-a Can, a yøl Yagub. Kì nyel-a cwøl-a Camcun. Ba kinni Yagub, pac men-a ákedh en. Kipe o nywøm, nyan-a nywøm en. Ba nyi wän a nywøm en. O nyi wän menani, áci áyïëny en. Ni mi ka dwaddi gøn. En áci dïrø yi nyanani. En a dïrø yi nyanani. En a dïrø yi nyanani. Kì kenyani, nyanani ábëëd en nuti wäth keli tyëng man. Ábëëd en nuti thïn. Nuti wäth keli tyëng man. Kì bang menani en a kööb kinni, nyanani ónëni yan. Ónëni yan, gïti keny-a wäth keli tyëng man. A kööb kinni, yöö ónëni yan ki dwadda, ki wun ábï yöw. Kì wun ábï yöw, møgani ka thum gen. Nyanani ca bëëd ba dhanhø mø wun bëën keli tyëng man. Menani, ba nywøm men-a cwöbø kì Yahaya mi kì bëëd nyel-a cwøl-a yøl Can, yøl Yagub. Nyel-a cwøl-a Camcun, nywøm men-a cwöbø kì bëëd mee, ba kinni, en a dïri nyan meg, kì nyi pac meg, en a ci dïri nyanani, nyi Palestine. Keny-a kedh-a paanani, ba kinni kedh paanani. O keny-a kedh-a paanani, átöngø gøl nya bëëd baat. Kì gøl nya bëëd baat kenyani, da nyan ma wang, ma pödh wangø kenyani, nyanani, en a kwanyø yi pyëwøn. Nywøm menani, nywøm men. Ba nywøm men-a cwöb. Kì bëëd nyan dhaj menani, myër nyan dhaj. Yøl nyan-a cwøl-a Ribka. Ribka, men-a nyöm Yagub. Ribka menani, ba kinni nyanani, ábëëd myër car. O nyan-a yun, gøl nya bëëd baat nyel-a cwøl-a Camcun en, ábëëd ba nyan me myër. Myër nyanani, ba kinni nyani ákäl-a myër mi gøn, ákïddi en gøl nya bëëd baat ácïb kunani, yi myërani. Kì kunani, ádwaa yi nyel-a cwøl-a Camcun. Menani, nywøm menani, ba nywøm, me nyi cwöbø kì bëëdi ji, da nywøm me nyi cwöbø kì bëëdi ji. En nyel-a nywøm, ba rumø kì yij kwøbbi kinni nyaani jwøngø ba men. Nyel-a nyöm. Pathi cwag gøn. Nyaani kwajji jwøngø. Nyaani ámen ájwøngø jaggi. Men ba kyel, ba kyel kì kelli nyöm møg-a cwöbbi kì yij wäny kwër. Ba kì, ji nin ma nyömø kì yij wäny kwër. O nyöm mi gen keny-a ácwöbbi nyöm gen, gen nuti rum. Ba tøgø kì rum gen. Per kinni nyaani ni jwøk a men tøgø kì rum gen. Gïn-a ábï mal kì pädhi gen. Ba kinni nyaani myër kì yi nen gøn. Nyaani odwaddi en. Ácäng-a nyaani kwajji wëy loj. Ácäng-a nyaani jagg-a wëy loj. Kwøb møg tøg yie. Men ba gïn-a ácwöb kì bëëd mi nyel-a cwøl-a Can ge ki Camcun. Men. Jwøk nyaani bëëd gø ba teg. Pathi en e bëëd gïn, pathi gïn-a ying mal. Gïn-a ying yie e mal ba myër. Myër nyaani ni kì kenyi ni. Ba kinni. Ayøl nyan-a ánywømø yi Camcun kì nyan-a ánywømø yi Yagub. O ni gen áyøw. Yïge da jwøk mø kwajji gen, mø pathi jwøk mi Israil. O ge nywøm yi yag Israil, ji mø ngäny jwøk. Ge kedh ge töng yi yöö mi nywøm mi ji me tøg tungdi jwøk. Kwøb møg ge pwönyi wa ngø? Nywøm men-a cwöb, nywøm men-a pär menani. Nywøm menani á ngø pwönyi wa jwøk kì yij køn? Nywøm menani ba ngø a pwönyi wa jwøk kì yij køn? Wäny jwøk dwaddi köbbi mëë ki wëëg kì yij kwøb møgani, kinni nyigi gen møg-a ba o män. Nyigi gen møg-a ba o män. Anen gen anan kinni ge nënni myër mi gen ya mal kì bøli myër mi nyi mi gen. O ákyel, mëëg ki wëëg jwøk dwaddi köbbi gen kinni wun a yøl mëëg ki wëëg. Myër ba yan a gwøggi. De nyig wun møg-a myër yi en, myër gen, ge ócuggi ränyi myër gen. Myër men-a bëëd ge myër en, nget mään ge ócuggi kääl nget mään ka gø leng gen. Käjj nya bëëd baat. Ni mi kinni, nyan-a ánywømø Camcun en, myër mi gøn, ápejji myër mi gøn, ákïdhi käl gøl-a nyi bëëd nya bëëd baat. Di cyängtïn, yie da nyi mie kì yij myër mi gen. Cwøw bäny gen, e ge rumø kinni ya, da cyäng me men óbï. Cyäng dwaddi gøn. Nyel-a dwaddi en ónywøm-a bøl kenyi ni. De wun gøn ba røm en kì gïn men-a kädhi ba cwöb kì be bëëd gøn. Kì kenyi ni, myër, a e nywöm mi. Myër mi ákäl myër ni, ákïdhi gøl nya bëëd baat, ágöög ba nya bëëd baat. Myër mi nyan-a cwøl-a Ribka, myër mi køn, ba kinni áketh ka jagg-a wëy loj. Ka wëy loj kwajji en. O kwøb møgani yod yïn kì yij kwøbb-a sanam mi wïj gøn, jwøng-a kwajji wïj gøn. Jwøng ni be ca marre ni car ki men dwøng, men-a jwøk gøn. Ya ca yï köbbi yïn a nyi mia. Myër mi ba dyër, yï myër. De myër mi e Yëso tøgø kì yij bëëdi, yï ócuggi reny-a yie. Kipe kinni, dhanhø men-a onene yïn. Yï ócuggi nene ji bënn, yï nen na kenyi nene i mø kïj i lwang. Yï ócuggi nene yag cwøw. E yïn a mø kïj, kenyi nene i lwang, ka yï cödh gen. Kì bang meni ya dwa yï köbbi yïn a mey, yïn a wïy thyew, kì kenyi. Ba kinni, cïbi nyigi cingi jwøk, cïbi nywöm mi gen cingi jwøk kì keny. Wuö wïya, ya kwäjji ki bër omän møg, bër omän møg ni, wuö jwøk, møg-a áyod yi gen kinni, o ákyel tyam gen ki myër. Ka kì yi myër mi gen menani, yag-a di nywöm gen, yag ni bany gen. Ka gïn-a ácwöb yi cen, ba kinni yi gen, ameg gen, yag adwaddi gen. Adwaddi opedhi gen. Kì kenyi ni, agöög e ba nya bëëd baat. Ya kwäj wuö wïya, kinni wiy dhanhø menani jugø yïn. Wiy dhanhø menani, wuö jug yïn. Kipe kinni myër mi gø kany-a mëggi yi en, nu mëggi yi en kinni wënyø myërani. Wuö wïya, wuö ya kwäj ki bër gøn. Jug nyari menani. Jug nyari menani, wuö kääl wø kì keny-a de en anan. Kääl wø kì yod en de en anan. Ka cïb kej gø men-a cïb yïn ki bër gøn. Ya kwäj ki bër gøn, wuö jwøng-a cwäj mal ki piny. Ya kwäj ki bër gøn kinni ba myër ni ka kwøbbi yïn, ba myër o nyari menani cöth. Dwög yi yöö mi. Dwög yi yöö mi. Wuö ya kwäj ki bër yag wøb møg-a ba rum, thyew ki bër jwøk møg-a kwäj yi öör bër ge nywøm. Wuö ya kwäj, wuö wïya, kinni wiy nyingi ge yïëbø yïn. Kipe kinni ba gïn me bër gø teg car. O nyan-a nywøm en bëëde ba dhanhø ying tungø di yïn. Ya kwäjji thyew ki bër owni, wuö jwøk, yag-a nywøm gen, wiy bëëde ba yag-a ying tungø di yïn thyew, wuö yïn a jwøng-a cwäj. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi. Ama yïn a ke be gwøg kì yij jammì møg-a bër ge kwäjji en. Ama ge cwøl ya yïí. O ba jammì mi pyël ki bër gen. Wuö yïn a jwøk nen. Kì ri nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Dagi kwøbbi nywöm men-a cwöb kì wänyi kwër, ba nywöm men nyi cwöb. E nganani nywöm men nyi yïëy en kì bang gïn-a köbbi yi jwøk. Ba jwøk a ci kwøb ni ki kwøb. Nywöm men nyi yïëy en kipe kinni, ama jwøk a kwøb møgani. Da ji ma nywöm men-a cwöbø kì bëëd gen, nywöm mi gen keny-a cwöb en kì wänyi kwër. Nywöm menani, ba nywöm ma ci ge yïëy kì bang ka bëëd kinni ba jwøk kì re. De pathi gen a yïëny nyanani, pathi en a yïëny nyelani. Da jwøk kì re, en a kööb kinni wun, wu dwaddi yan, wu ge wu ba kal. Bene wun a dwaddi yan, wu ge wu ba kal. Nywöm, zawaj at-taa al-ilahi. Nywöm menani, rum nyanani, rum nyelani, tøg kì nywöm menani. De ge yïëy, kinni, gïn-a kwøbbi jwøk. Bene gïj menani, en a yïëy gen. Ka yïëy gen, kì bang ka bëëd kinni ba jwøk a kwøb kwøb møgani. Wa nyal cwøl-a Usha. Nyelani, ba dhanhø ba nge töng. Keny-a tïngi mal yi jwøk, wang-a tïngi mal yi jwøk, e ba nge töng. Aköbbi jwøk kinni yïn kedh. Yïn a yøl Usha, kedh. Kedhi gøl nya bëëd bad. Keny-a bëëd nya bëëd bad. Kejji gen kì kunani. Da nyan me nuti kuni. Nyani, o dwaddi yan, o nywömi. Nyelani, e ba nge töng mi jwøk. Gïn-a köbbi jwøk. Akedh kunani. Nyani, nying gøn cwøl-a Jomara. Nyanani, adwaay en. Nyanani, akääl wäg kì yij gøl nya bëëd bad. Ka nyani gø nywøm en. Kì kenyani, nuddi rum, kinni yag gen, yag-a pïdh kì kyeel, yag-a ba rïj gen, ge köbb-a dï ngø, yag-a ba rïj ge köbb-a dï, kinni nyelani nyel-a ba, ya ba rïj mi wøn, akedh, oköbbi ki nya bëëd bad, dhanhø me cöödh, akwany en, oköbbi thyew kì ba nge töng mi jwøk. Kwøb møgani, ge tøgø kì rum gøn. O man møg-a ba ojur, ma ojur ni ba bënn nuti thyew kì wangani. Ojur ge köbb-a adi? Kinni wøn wøw yi piny men-a nyelani. Wøn wøw otïr, wøw okuri wøn. O nyelani kedh be käb ki dhanhø me cödhi kun ca. Tyëng gøl-a nyelani ge köbb-a adi? Wäd wøn tøng yïn. Wäd wøn e göggi di, ákedhi kun. Dhaj men-a kääl wäd wøn ba dhaj me tïng wädh wøn. Wädh ge, ba ken wädh ge nen ken, ge nen ke wädh ge kul piny. Wädh gen akul piny, e gwøng-a gïn-a cwöb ke e wäd gen, e wäd gen. Nywöm men-a ba nywöm men-a cwöb e ba jwøk-a ceg ki kwøb. Gïn-a nyi cwöb kì bëëd ji møgani. Gïn-a nyi cwöb kì bëëd ji møgani. Ba kinni rum gen, møg-a ba rum ji. Nyi ceg-a ywöm gen. O rum møg-a kømmi ji, ji óköbb-a adi? Rum nyi ceg-a ywöm gen. De gen ge gwøg gïn-a aköbbi gen yi jwøk, kì kwøbbi nywöm kì kenyi. Gïn-a cwöb kì bëëd mi Meri thyew, Meri ge ki Yosep. Nywöm menani, ba nywöm me bëli cwöb, me bëli cwöb. De kì bang-a bëëd kinni Yosep jwøk owør en. Jwøk owør en. Áyïëy kinni o nywöm mi nyanani, nyan-a cwøll-a Meri en. Nywöm mi gøn gwøg en. Gwøg en. O ngö ngäny wøw kinni nyan-a nywöm ogwøg en. Nyanani da dhanhø me nudd kì yij gøn. O dhanhø menani path dhenhø gøn. Dhanhø menani yi ba dhenhø wëy kwër. Áyïëy ki gwøg nywöm menani. Kipe ngø? Kipe kinni áceg-a köbbi kinni gwøg gøn. Kwøb møg-a køgg-a rø yodin, ba ngø pwönyi wa dicängtïn wun yøl buri jwøk? Ángø pwönyi wa kì kwøbbi, a pwönyi wa jwøk? Kì kwøbbi nywöm mi Usha, ge ki nywöm mi Meri, keny-a nywømi yi Yosep. Ki nyan-a cwøll-a Jomara, keny-a nywømi yi nyan-a cwøll-a Usha. Ge pwönyi wa kinni jwøk cing gøn nudd ba yïj yi yie. Cing gøn nudd ba yïj yi yie. Acang-a yïn, yï ngänyi dïngø kinni yï wum kedh gølani, gøl-a nya bëëd baat. Yï ngänyi kinni yï ba nya bëëd baat. Ba kinni jwøk nudd cwøll-a yïn. Kej yi ócuggi ki tyëny, yï ócuggi ki göggi ki gïïpiny. Yï pyëw gøn ócuggi lämø ki yïn. Ka yï dwöög gen, ka kej yi tyëny en dicängtïn. Gïjø men pwönyø wa, ba kinni, ji mø kømmi wa en, kinni ge ba nya bëëd baat. Ji møgani jwøk cing gøn nudd ba yïj ki bëër gïn. Cing gø yïj en ki bëër ji møgani. E dwadd-a køny ji møgani, e dwadd-a kääl ji møgani wäg kì yij keny-a kedh gen, keny-a cödh kì yij gen. Gïjø menani, bëër gø teg, kinni, yï ko kwany-a ágwäd. Men-a gwadd ji møgani kinni ge ba nya bëëd baat. Ge ba ji ma ómi reny. De kwany kwäj, lïdhi gïn-a ágwøg yi jwøk en. Gïn-a ágwøg yi nyan-a cwøll-a Jomera en, yi jwøk. Jwøngni en a kwajji dicyäng. Yï nyi kwäj ki bëër nya bëëd baat. Yï nyi kwäj ki bëër nya bëëd baat, kinni óyiel yi jwøk. Nyom mi ácwöb adi? O nyom mi ócwöb adi? Men ba nyom men-a ácwöb kì bëëd mi yagani. O nyom ma e lur en, nyom ma e lur en kì wäny mi jwøk bøgøn. Ji bënn møg-a nyom kì wäny mi kwër. Bong nyom ma e alur en. Bong nyom mø pär ki nyom ngan-a ákyel. Yagani bënn ki óoni bënn, yöö a nywöm gen ba yiedh me bän. Menani thyew pwönyi yïn kinni yöö men-a onyöm o yïn, yöö men-a onyöm yïn, ba yöö me bän, ki yöö men-a álidhi ne wäg. Kì bang menani, yï ko ngøy, yï ko ngøy, yï ko ngøy. De døøj kinni yï ying tungø di jwøk. Wiy wa bï wa bøl jwøk kenyani. Ki bëër nyi mie, møg-a ba nyøw man, møg-a ákwany gwøg nya bëëd ba dicängtïn. Kwäjjø ki bëër gen, jwøng-a ágöög ki gïn døøj ki keny. Wuö wïya, bene yïn, yïn a jwøng-a ácwääj. Bene yïn, yïn a jwøk men-a ngänyi dël gen anan, ki jamm-a ying yij rem gen. Ki jamm-a ying dël gen, ki cödh na cödh ge yi gen. De kì bang ka bëëdi kinni rem-a dëëm kì wäthi na rïw. Rem ni ádëëm ka bëër dhanhø men-a cöödh. Path bëër dhanhø men-a tïl. Bëër dhanhø men-a cöödh. En a dëëm yi rem mi kì wäthi na rïw. Ya kwäj wuö wïya ki bëër dhanhø men angänyø yi ji kinni ba dhanhø me e cöödh en. Ba dhanhø me cöödh. Ayïg ongänyi thyew kinni ba dhanhø me cöödh. Wuö wïya, ya kwäjjø ki bëër gøn kì bøli kenyani, wuö jwøk. Kinni wiy lwøgø yïn ki remi. Rem-a dëëmø kì wäthi na rïw. Wiy cöödhø mi gø menani, wuö wïya. Gïn-a cödhi yi en, cödh na cödhi yi ngat männ wuö. Wiy lwøg gïn, lwøg gïn ki remi ka wiy tïl wuö jwøk. Jammì ngat männ bënn møg nuddø kì dël gø en, angänyi en. Wiy jammì møgani ge lwöögi wuö kì dël gøn ka wiy dhïw. Wuö jwøk ni mi keny-a ákedhi yïn. Ka nya ngat Samara wu wuömø ki gøn kì wïji keny-a pï menani. Áköbbø yïn kinni ba dyër. Ba dyër. Yï bëëd, áyï da cwøw ábïj. O nyel-a bëëd o yïn, a bëëd nudd anan. Nyelani pathi jal gøli. Dicängani, yïn a wil bëëd nganani. Yïn a nëngi ki bëëd me nyan. Yïn a nëngi ki yïëy. Yïn a göög ki gïn døj ki bëër gøn. Kì bang menani wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki bëëri nya bëëd bad møgani. Møg-a angänyø yi ji dicängtïn. Aci gwadø yi ji dicängtïn. Angäny yi gen, apud ködh gen thyew kinni ge ba nya bëëd bad. O gïn bënn gïn-a yïëy gen. Wuö ya kwäj ki bëër gen. Jug gen. Jug gen, ni ka jug Jomera ka kenyani. Jomera yïn a jug yi wuö wïya. Ka keny käjji gen. Keny käjji gen wuö jwøk ka yï kööb ki gen. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Yakob a yï kwäjji jwøk ki bëri nywöm. O jammì møg-a yï köbbi en, ba tyëng-a yï wäny jwøk ge nywöm adi. O ngø pwönyi wa yi jwøk kì yï kwøbbi nywöm men-a, yöö men-a nywöm gen. Da nywöm mi tädhi kääl ma cwöbbi kì yï wäny kwër. Zawaj el aili. Ji ma nywöm. Dhanhø ánywöm a nyi wän. Nyel-a cwøl-a Abram. Ánywöm a nyi wän. O thyew, nyel-a cwøl-a Solomon. Ba kinni keny-a áthøw wïy gøn, ábëëd a nyan dhaj. Ma kääl wïy gøn, ma nying gø cwøl-a Shunemia. Nyanani, Solomon, path en a mar Solomon. De ay, yï gø yud en kinni ying-a kal. Ákääl kal. O keny-a áthøw yi jalni. Jal-a kääl, jal-a bëëd gø kääli. Ágöög ge ba dhanhø ákyel. Kì kelli jammì gølleni, møg-a läg. Menani, nywöm-a ácwöb kì bëëd mi Ibrahim. Ki nywöm men-a ácwöb kì bëëd mi Solomon, ánywöm nyan cwøl-a Shunemia. Ba nywöm men-a nyi bëëdi pär ki nywöm men-a ákwöngi á kømmi tïni. Ba kinni tyëng-a døng. Gen-a nyi ying-a nywöm menani. Kipe kinni o Abram. Nywöm, nyi wän nywöm en. I yïëy dicängtïn, da ji, me nud, ma pädh, yij orøg, ki nyi wïy gen. Áyod gen kinni, nyan-a áyaj en, nyanani ba nyi wän. O dicängtïn, nyanani, kì bang ka bëëd kì ba nyi wän. Tyëng kal bënn ge cung, kinni gïj men ko kedhi bøli gøn. Wu bään ki dyër, de bään menani, ba dwaddi wøn, o pödhi bøli gøn. Anan, gïn-a ácwöb kì bëëd mi Abram. Ki gïn-a ácwöb kì bëëd mi Solomon. Ba ngø a pwönywa yi Jwøk kì kwøb møgani. Wa a bur Jwøk. Nyelani ákedh, ányöm ki dhajø meg. O nyan-a wä. Nyan-a áyod kinni nyani ba waddi gen. Nyani ádöng anan. Á ngø gwøg wa ki ber gen? Wa dwa kwäjji ki ber gøn. Wa dwa kwäjji ki ber nyanani. Wa dwa kwäjji thyew ki ber nyelani. Kipe kinni, o cuggi bëëd kinni nyanani wïj gøn áwum en ki wil áyïddi ki nyel ma ánywømi. O nyelani nen, ádöng kì odäär men-a. Á ngø gwøg wa ki ber gøn? Wa ca en ki dømmi ki kwäj ki Jwøk. Kipe kinni, Jwøk kire. Jwøk kire. En a cuggi ki køny. En a cuggi yuu ki yieb. En a cuggi kejji ki tyëny. Ka kwäjji Jwøk ki ber dhanhø, me pär ki men. Menani ba kuny me dwøng, a gwøg yïn ki ber gøn. O menani ba nyudhi kinni, menani ba ywøg yij kì yï. Gïn-a ápödhi kömi gø en. Yïn di yïëy kinni o gïj menani pödh bøli gøn rajni. De yï rumø kinni dhanhø menani, be wäg kì gïj menani. Á ji di dicyängtïn. A bään, ki ji me ba waddi gen. O ge däng, e wëëg ki mëëg. O ni dicyängtïn, ki yag ni dicyängtïn. Kwøbbi nywøm mi gen ba gïj me teg car. Á ngø gwøg wa ki ber gen? Ge o ca yïëy wa kinni wiy yij ge nywøm gen. Walà wa o ca kwäjji Jwøk ki ber gen. Kinni wiy yuu gen yiebø Jwøk kipe kinni bään bi nyiel ki bään ni en. Wuö wïya, ba dyër. Ba dyër yïn a Jwøng-a ácwäj mal ki piny. Kinni yïn a ngäny wøw. Yïn a nen jammì bënn møg-a cwöb kì bëëdi ji. Wuö Jwøk. Yïn a nen gen. Ya kwäjji ki bëri, ya ki cwøw. Møg-a bään ki waddi gïn. Ki yuu-a bään gen kì kuj wøw mi gen. Ya kwäjji Wuö kì keny-a di gen anan. Ba kinni yieb yuu gen Wuö wïya. Oni thyew. O a bään gen. Wuö, ya kwäjji ki ber oni. Yïn a Jwøng-a ácwäj mal ki piny. Ba kinni yieb yuu gen, Wuö. Tyëny käjji gen. Kipe kinni yï ba Jwøk me nyi tyëny jammì bënn møg-a räjji. Ka dhanhø nyi jug yïn kì yöö ákedh en räj, ka nyi dwöög yïn yi yöö men ba dyër. Ya kwäjji Wuö wïya ki bëri, yag wøb møg. Kääl gen yi yöö men ba óbödh kì kwøbbi nywøm mi gen. Ki oni, Wuö, yïn a Jwøng-a ácwäj. Ya kwäjji ki ber gen, Wuö, yïn a Jwøng-a ácwäj mal ki piny. Ba kinni tyënyi yiedhi gen thyew. Ka wiy obëëd-a yïn, a yieb yuu gen mi nywøm. Ni mi keny-a áköbbi Pøøl, e köbbi Timothi, kinni o man, møg-a nudd anan kì keng. Kwäjji ki ber gïn, pwönyi gïn, kipe kwøb nywøm mi gen, Wuö, ya kwäjji ki bøli keny-a dicyängtïn. Ki ber oni, møg-a tøri dicyängtïn, kì bään men-a bään en. Yagani møg-a tøri dicyängtïn, kì bään men-a bään en. Wuö, yïn a wëy kwër, bene yïn a kööb kinni, bene yïn a nyi pëëdh møg-a tör, yïn a nyi lwøg gen. Ya kwäjji ki beri yagani, ya kwäjji ki beri oni, Wuö. Kääl gen yi yööyi, ka gwøg nywöm mi gen, kipe kinni bene yïn a kööb kinni ba myër, ba myër o Adam bëëdi këte, ba myër, wuö. Tyëny yuu gen, tyëny yuu gen, tyëny yuu gen. Kì ri nyingi yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Da nywöm kedi, ba nywöm hasab al-ikhtiyar al-ilahi. Nywöm me ji, bene nywöm men-a ákømø wa kì wur-a tïn. Ji møg-a rebbi yi Jwøk ge ko mëggi dängø yi dhanhø ket. Ji møg-a rebbi yi Jwøk ge ko mëggi dängø yi dhanhø ket. Ya ca yï pyëj. Nyum men-a lïngø yïn. Men-a dwaag ke be cwöb en. Cwöng men-a cwöng yïn. Ba kinni o nywöm meni pädh. Walà yï dwaddi kinni o ji møgani ge däng gen. Ji møgani mø ke be nywöm yi gen. Jwøk e pyëj yïn kinni ba Jwøk-a rab gen. Walà Jwøk nuti pyëj yïn. Kipe kinni, cïjø men-a nuti ki wör anan, wör men-a lïngi yïn. Ba kinni, ji møg-a rebbi Jwøk, ge ko mëggi dängø dhanhø ket. Ji møg-a rebbi yi Jwøk, ge ko mëggi dängø yi dhanhø ket. Yïn a wïy, yïn a mey. Gwøg men-a gwøg yi yïn, nyari men-a töng pac ki jalen. Gwøg men-a gwøg yïn, ba gwøg me wïy gen o ge pödh ke bøl gen, walà ba gwøg me däng gen. Yïn a wïy. Gwøg men-a gwøg yïn an, ba gwøg me wïy o nyum mi nyari menani pödh bøl gen, walà ba me reny nyum mi nyari menani. Yïn a wïy a di wädi men-a töng pac ki nyan-a maren. Kan-a thagøl-a nyanani, ka me óbëëd a mänø kì awang. Yïn anan, nyanani ba dhanhø ma yïëy, nyelani ba dhanhø ma yïëy ki Jwøk. O yï ge yod kì keny-a yod kì gen. Yïn gwøg men-a gwøg o yïn. Ba gwøg mi kinni o nyum menani pädh. Kipe kinni, wör ca cïjø, yï ca cïjø wör kì kenyani. Kinni, ji møg-a rebbi yi Jwøk, ge ko mëggi dängø dhanhø ket. Ji møg-a rebbi yi Jwøk, ge ko mëggi dängø yi dhanhø ket. Yï gögg-a nøw, yï gögg ka pe kwøbbi kinni ge ko däng. Walà yï gögg ka pe kwøbbi däng gen. Menani ba pyëj men-a pyëjji yïn. Wuö wïya, ya kwäjji ki beri wëëg ki mëëg møg-a göög di cängtïn. Gwøg men-a gwøg gen, ba kinni ge dwaddi däng. Nyum men-a nuti men-a bï yï gen. Wuö, lam pyëw ki gen, yebbi nying gen, gyedh yïdhi gen. Kì cän, ya kwäjji ki bër gen, kinni wïyi pyëj gen. Kipe kinni jamm-a bögg, a bögg, a kääl bögg yethi pädhi gen. Yïn nyodh dyër mi jammì møgani. Wë ge kööb ge kì yïn. Kì ri nyingi yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Nyum men-a áyïg-a köbbi ya kenyani, ba nyum men-a ácwöb kì yij nyel-a cwøl-a Isaya, a yøl Ishaya an-nabi. Ba dhanhø ákyel kelli ji møg-a nyöm kì yij wäny kwër. Nyelani ábëëde ba jal møg. Ka run gøn me gïïr reny-a møg. Ka nyum, kwøbbi nyum mi gøn reny-a møg. Cyäng-a ábëëni Jwøk yie. Jwøk ábï nyelani, e nyelani ba jal møg. Ba dhanhø ópädhi møg. Ka jog yi Jwøk. Ka nyum mi gø gwøg yi Jwøk. Nyan-a nyum en, nyani ba nyadhe töng thyew. En a yudi kenyani, akööb ken, "Ashhadu li nafsi shahidayn aminayn, Uriya al-kahin wa Zakariya bin Yabarakiya, fa iqtarabtu ila an-nabiyya fa habalat." En, keny-a ákääli wøg yi Jwøk kì cingi møg. Keny-a ánëngi yi Jwøk ki gwøg men-a kïdhi be gwøg. Ánëngi yi Jwøk ki dhandhaj me ba nyadhe töng thyew. Menani ba gïn-a ácwöb kì bëëd mi nyel-a cwøl-a Isaiah. Nyum mi gøn ágwøg yi Jwøk. Nyum mi ógwøg yi Jwøk. Ka kedhi bøli, nyum mi Ribka. Ba ke nyel-a ör, en a kwäjji Jwøk. Aköbbi wø Jwøk kinni, yïn a yøl Jwøk. Wiy bëëd nyan óköbbi yan. Wiy bëëde ba nyan-a áyïëyi yïn, ki bëëdi bängi mi ayøl Isaac. Atïni, Jakøb, cïgøn, nying gø ba cwøl-a Ribka, nying gø cwøl-a Rahil. De wïy Jakøb, ayøl Isaac, cïgøn nying gø cwøl-a Ribka. Gïn en dwaddi tyëny keny. Nyum menani, nyum mi Isaiah ge ki nyum mi Isaac kenyani, nyum menani, kì bang ka bëëdi kinni ba Jwøk arab gen. Ji kän mëra kääl Jwøk pëthi jini. Nyanani, Ribka, áköbbi nyimen kinni, yï ba nyimï wøn. Wiy, ka ji óläny, wiy yï ópödh bøli, wiy nyigi gø bëëd ba ji ma tegi, ka nyigi, wiy ka ji møg-a man, wiy gø ji ni ótyam gen. Kwøb møgani kööb-a yi kwøbbi kinni nyum menani ágyëdh e yag cwøw, men-a nyimïge nyum en. Yag cwøw, men-a nyimïge nyum. Nyimïgen ágyëdh gen. O nyel-a cwøl-a Isaiah keny-a ágwøg nyum gøn. Ba kinni, ágyëdh e jal töng ki ókwër. Kì wangani, wuö jal töng, nyel Zakaria. Zakaria ba wuö jal töng. O Uria ba ókwër. Ángø pwönyi wa Jwøk kì yij kwøb møg? Ángø pwönyi wa Jwøk kì yij kwøb møg? Kì yij kwøb nyum mi Isaiah ge ki nyum mi Isaac. Ke tyel-a mal. Yïn a yøl ómen ki nyimen, men-a nyimï wu nyumen. Ba kinni, ba gïj me bëëd gø teg. Kinni obëëd lebi, kwøbb-a kääl lebi kì cyängni. Ba kwøbbi gyëdh ki bëëd nyimïw, men-a töng pac ki nyumen. Cwöli gyëdh. Cwöli gyëdh kömi nyimïw, men-a ákedhi gøl-a kedhi en. Kipe kinni gyëdh møgani, gen ókedhi yi gølani ka gø ónënø kì yij gølani ciceth. Keløg da gïj mi jammì rijjø kì yij gølani. Gyëdh møg-a cwøl yi yïn. Ni mi ka köbbi e yagani. Anti ukhtana, siri uluf rabawat, wal yarith nasluki bab mubghidihi. Menani ba gïn-a köbbi e nyi mëëg, e köbbi nyimï gen, ge köbbi nyimï gen, men-a kedhi gøl gøn. Cyäng me gïr, gïjø men bï nyi cwöbø kì yij bëëde. Gïjø men bï nyi cwöbø kì yij bëëde. Kwøb møgani pwönyi wa kinni, wa anudø kì yij keng Jwøk. Dwaddi bëëd e da kwøbbi gyëdh me nyi kääl lebe, ki bëëd nyimïe, møg-a áyïddi ki käjji gen, møg-a átöng pac ki nyumi gen. Gwøg men-a gwøg oyie, wiy bëëd da gyëdh me kømmi wa kì yij lebe, ki bëëd gen, gyëdh me cwöl wa kömi nywøl gen, gyëdh me cwöl wa kömi käl gen, møg-a kedhi gen en. Gïjø menani keløg gwøg oyie, ba kinni käl gen óbëëde ba gyëdh. Kipe kinni gïn ma cwöl wa yi Jwøk, ge ca kedh be gwøg, Jwøk ca kedh be gwøg gen kì yethi gølani, yethi kälani. Wa ko ólïng kinni nyimïe bëëd gø raj kì kunani. Wa ko ólïngø kì nyimïe ca cungi mal ki tyëng gølani. Keløg-a mey nyelani, walà wïy nyelani, walà nyimïe nyelani. Wa ko ólïng. Kipe kinni gyëdh ómwa cwöl kömi nyimïe. Cyäng ákyel, jal mëgg nyagø óköbben kinni yien ányøl nyara, nyal-a yïëy yien, men-a yuu dwöög e tyeli ba thebinjan e tyeli ket. Kwøbb-a kwøbbi jalni ba kwøbbi cyien nyagø ácyen en, ba kwøbbi meri yie a cwöl en kömi nyagøn. Lebi, men-a cwøl cyien en. Ede leb menani a ba cwøl gyëdh kömi nywøl nyimïew, kömi nywøl omïew? Ede lebi ba cwøl gyëdh? Ókwër, ya köbbi yïn kinni, ba gïj ma dwøng car ki beri. Gïn-a pwönyi wa Jwøk keny kì kwøbbi nyumi Isaiah kenyni. Ba kinni, kì keng men de yïn. Yï dwa gwøg kipe kwøbbi nyum yagani. Yag a nuti ki yïn kì keng. Yï dwa gwøg ki beri kwøbbi nyum mi gen. Kipe kinni, jøgani gen a yøw ki kömi ge ba shahiden aminen. Bene ji møg-a ngädhi jwøk, ji møg-a ngänyi jwøk kì ba ji gøn. A yøl Ókwër ki nya wë Ókwër. Nya wë Jaltöng. Gen a bøl gen a kääl nyum mi nyan cwøl-a Isaya. Yïn a ókwër me nuti kì keng dicyängtïn. O a nuti kì bøli yi en. A kwäg, a kär ki nywøl gen kì cing kì ködhi gen. A dhwødhi nywøl gen kì keng jwøk a yïn nuti. Nyum mi gen a gwøg a yïn. Nyum mi gen a gwøg a yïn. Ba gïn me ber gø teg, kwøbb-a pwönyi wa yi wänyi kenyani, ba kinni, ba med pyëw mø dwøng car. O ji møg-a ábëëd, e ba ábëëd raj nuti kì bëëd ge wa. O yud wa ki yïe ki nyinge, lidh wa. Wa lidh wa ki nyinge. Kinni dhanhø menani ábëëd e ba jal møg-a wa. O jug yi jwøk. O dicyängtïn, bene nyum gø gwøg yi jwøk en. Bene nyum gø gwøg yi jwøk dicyängtïn. Gïjø menani dwa nen. Dwaddi wa ko bëëd kì bëëd mi kuj wø men. Wa a yøl pëj møg-a nuti kì keng jwøk. Ba gïjø me ber gø teg kinni wa gøg wa ki beri nyum mi yag wøb møg-a nuti kì wa kì keny. Yag a mal jwøk ki wör, a ba yag tyëng wör, ni mi ka lung wa ki wör men. Menani, ba yag wøbø ki ojur, me nuddø kì kej lam. Tyëng wör kì keng jwøk. Yïn a ókwër. Dwaddi bëëd, kinni nyi pëggi piny ki gen. O ge bëëd ge ngänyi yïn, ákyel ákyel. O yï kwäjji ki beri kwøbbi nyum mi gen ákyel ákyel. Kipe kì gïjø menani keny ogwøg yi yïn, ca nen kinni yï ba kwäyi mi gen ki dyër. Ka kì cyäng ogwøg nyum mi gen, ba yïn ogyëdh nyum mi gen. Ka wör men, wör a lïngi en. Wör menani owör kì cyängani. Ka wu oyïëg kyel ki gen kì keng. Ka obëëd ba med pyëw mø dwøng car. Kinni nyan thinh menani, ge nyan thinh menani, ge bëëd gen nuddø kì keng. Jwøk dhøg ki wör. O anan dicyängtïn, wör møg-a wur wa dicyängtïn. Ba wör mø med pyëw mi gen. E wa kööb kinni, ma ge göög ki dël ákyel, ge göög ki kal ákyel. Ma yi gøn wiy en. Ábï ge røb ge kì nyanani. O bëëd ba med pyëw. Kì bang menani ya köbbi yïn, yïn a ókwër. Men-a nuti kì keny di yïn. Keny ni keny-a pwönyi yïn. Yï dwa kwäjji jwøk kwøb møg ge ca døg-a lurø këdi. Ba kinni yï dwa di kwäj ki jwøk ki beri yag wøb ki ojur møg-a nuddø kì keng men di yïn anan. Ba gïjø me ber gø teg kinni ogwøg yïn. Kipe kinni, menani en onyudhø kinni, yï ba kwäyi ki dyër. Yï ba kwäyi ki dyër. Per gø teg kinni ogwøg yïn. Wuö wiy wøn, ya kwäj ki beri pëjji møg-a nuti kì keng møg-a bënn, møg-a nuti kì kömi piny. Pëjji møg-a ba rumø ki beri nyum mi yag wøbø ki ojur møg-a nuti kì keng men-a kwäy ken. Ya kwäj wuö jwøk yeb nying gen. O ge göög gen ki beri nyum mi oni, nyum mi yagani. Kipe kinni bene yïn a kööb kinni ba døøj. Ba døøj. O nyelani bëëdi ked køn. Ba døøj, o nyelani bëëdi ked. Kì bang men ya kwäj wuö wiya, kinni nëngi pädhi gen ki cïj. O ge kööb gen kì kwøbbi nyum mi yagani. Kwøbbi nyum mi oni. O ge kedhi gen thyew, o ge bëëd ki ba ji møg-a kööb ki tyëng käl oni, ki tyëng käl yagani. Ki ber kinni o nyum mi yagani pädhi gen ni mi ka dwaddi yi yïn, ni mi ka gwedi yi yïn kì wänyi kwër mi. Ya cïb gen cingi. Wuö ya kwäj ki beri yag wøb møg-a nuti kì kej lam. A dhø min ki wör anan. Ki ojur møg-a nuti kì kenyani, ya kwäjji ki bër gen wuö jwøk. Yeb yuu gen. Ka yeb nying gen. Ka gyedh yïdhi gen. Wu gen lïng gen kì yïí. Yeb nying gen. Wuö wïya, ya kwäjji ki bër gen. Ya cïb-a ge cingi. Jammì møg-a dhal gen wuö wïya. Yïn a köög kinni baadi bär, bong gïn jaad yïn. Yïn a jwøk yïm. Ya kwäjji ki bër gen. Wiy köögi mi gen, omegi gen. Kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Kì cän nyum men-a ákyel, ba nyum-a ácwöb kì bëëd mi nyan cwøl-a Estir. Ki nywøm men-a ácwöb kì bëëd mi nyan cwøl-a Raus. Nywøm men-a ácwöb kì bëëd mi Raus, ge kì Estir. Nywøm menani, da jamm-a yøw mø pwönywa Jwøk kì kenyani. Da jamm-a yøw mø pwönywa yi Jwøk kì kwøbbi nywøm mi Raus. Ba kinni, dicängtïn, da omän, cwøw gen, møg-a nywøm gen, cwøw møgani áthøw. Ni mi ka bëëd kinni jal gøl Raus áthøw. Gïn-a ágwøg yi Jwøk, ba kinni nywøm mi Raus ágwøg yi Jwøk. Yuu gøn áyïëb yi Jwøk. Ánywøm ki bøli yay. Ka en a ba kwey Debïd dicängtïn. Debïd men-a rengwa. Wär Raus menani, nyingø cwøl-a Obidia. Obidia en a nywøm, a kän ki wär nyan-a cwøl-a Yesi. Yesi en a yïg-a kääl Debïd. Nyan-a cwøl-a Raus. Gïjø men-a pwönywa yi Jwøk kì kwøbbi nywøm mi Raus dicängtïn. A kääl wa e ba gïï piny men-a pwönywa yi Jwøk. Ba kinni, wa dwa kwäj ki bër omän, møg-a cwøw gen a rumø ki thøø. O kwøbbi nywøm mi gen, da wädhi ge mum anan. Wädhi ge mum anan e kwøbbi nywøm mi gen. Ryäg men-a ácwöb kì pödhi en, yag cwøw me gïïr mø áthøw. O yïëy wa áyalcøl, yïëy da köng me nud me kööb kì kwøbbi nyan-a jal gøl gø áthøw. O wäny Jwøk, men-a nudø kì cinge a yïëy wa en, a nudø kì cinge en a yïëy wa. Wäny menani thyew yïëy da kwøb mø kømmen, me bän kì kwøb mø nudø kì yïëy wa áyalcøl. Wäny Jwøk menani ca kwøbbi di? Ba kinni nyan dhaj, keløg jal gøl gøn othøø, en, kì bøl kenyani, töj men-a bëëd en ba töj me nywøm, töj menani kedi bøgøn. Kì bøl kenyani ba ge ceg-a wïy, o nywøm yi nyel-a dwaddi nywøm. Men bene gïn-a nud kì yi cigg møge wa nud wa tyëng-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Cigg møgani, ge bän ki cigg møg-a nud yïëy wa áyalcøl. Cigg Cøl, ki ca kwøbbi kinni nyan-ni ceg-a laag. O nywøl, ge nywøl nyel-a öm ki thøø. De wäny Jwøk ca kwøbbi kinni nyan-ni, wiy wu en, o yïëbe ki dhanhø men-a nywømi. Wu kööb wun a jär Cøl wu ca kwøb kinni nyan-ni ba nyi dhøg. Nyan-ni ni nywøl a nywøl en ba wïj nyelani. De wäny Jwøk ca wa ki kööb kinni nyan-ni ni ceg-a wïy, o käbba ki nyal a nen en kinni bene nyal a cuggi but men-a döng kì wun gøn. Wu cuggi óbër ki nyelani. O nywøl mø nywøl gen ba nywøl ge ki nyelani. Gïjø menani, dicängtïn, omän me gïïr møg-a cwøw gen thøw. Cing gen ya wädhi gen, cing gen ya wädhi gen, e ge ca kïïm. Á ngø ogwøg wa ki bër gen? Gïn-a ácwöb ki bëëd mi Raus kenyani ba gïï piny me bër gø teg kinni wa kwäjji wa ki bër gen, o Jwøk, yuu ge yïëb o Jwøk. Thyew da omän ma bäny, yi yaga bäny gen. O anan, wädhi ge mum, ge töngø kun. Kenyani, gïn-a cwöb ki bëëd mi Raus, ca ge ki pwöny, kinni da Jwøk me cuggi gen ki göögø ki gïndøj. Yuu-a töng gen, käjj-a pädhi gen, kelli koodh møg-a pädhi gen, kelli tuug møg-a pädhi gen. Jamm-a cwany tyel ge bëënen. Ba ki bang ka bëëdi kinni, ge bëëdi ge läw ki Jwøk. De anan, ge wänhi tungø di Jwøk, ge yömi Jwøk. Á ngø ogwøg wa ki bër gen? Wa dwa kwäj ki bër gen. Kipe kinni, wäny Jwøk ca kwøb kinni ba myër o nyel ni bëëdi keet. O wäny Jwøk ca kwøb kinni, e ji møg-a ying yi gøn, fi ar-Rabb la yakun rajul bila imra'a, wa la imra'a bila rajul. Menani, ba kwøb-a kwøb yi wäny kwër. Ba kinni, e ji møg-a yïëy, ba kinni, e nyal jal men-a yïëy, pädh-a yïëy, o bëëd e keedø, e bong dhajø me. O nyan dhajø men-a yïëy, e ba myër, pädh-a yïëy thyew. Fi ar-Rabb la yakun ar-rajul bila imra'a, wa la yakun al-mar'a bila rajul. Kì kenyani, ba nyudhi, kinni, wa dwa kwäj ki bër ji møg-a nenni wa en. Anenni wa e käjji gen nuti pädh, o pädh. Këti thyew, kipe kinni, wäny Jwøk ca kwøb kì jamm-a ji ádäg. Kinni da ji ma nywøl kì yethi mëggen, e ge ba bwøj. O da ji ma ci øjø ji. O da ji ma bäny kwøbbi nywöm, kipe kwøbbi läggi Jwøk, kipe kwøbbi gwøg, men-a ba kinni, kedhi be pwönyø ki wön Jwøk. Kwøb mø gen ádäg. Gïn-a wang gen ba kinni, yïn a dhanhø men a dhäli ki nywöm men. Yïn a dhanhø men-a bänyi ki nywöm men, a dhäli ki nywöm men. Yïn a ywel nyandhaj, walà yïn a ywel nyel jal. Yï ba men ngø kì kelli ji mø gen ádäg? Ji møg-a nywøl ge ba bwøj keny ma yï gøn. O da ji ma wøjø, ma gwøg ge, ji a gwøg gen, ji a tøg gen. O da ji ma bäny nywöm kipe kinni, o e ge gwøg gen, gwøg mi läggi Jwøk. Yï a keny ngø kelli ji ni? Keløg yï köög kinni, nywöm ba bänyø yï, kipe kwøb gwøg Jwøk. Nyel-a cwøll-a Jeremiah áceg-a köbbi Jwøk. Áceg-a kyëdhi Jwøk, Jwøk kire áci kyëd, Jwøk kire áci kyëd. Kinni yïn, yï ba dwaddi yan, o yï nywöm. De yïn o, yï köbbi Jwøk ki dyër. Yï lïngø kì yie. O anan, keløg yï köög kinni yï ba da nywöm, walà yï ba da nywöm, o køn pyëw mi anan be adï ngø? Ama wäny Jwøk ca kwøb thyew kì kwøbbi køn pyëw. Kipe kinni, keløg yï kwanyø Jwøk ki dyër, ni ka kwany nyel-a cwøll-a Jeremiah, men-a nyodhø kinni, o køn pyëw men, men-a nyi bï pyëw nyel jal walà nyandhaj, men-a rume kwøbbi nywöm ki kwøbbi nywöm. Gïjø menani ca bëëd e bøggø kì yïí, ceg-a nyigø Jwøk kì bëëd mi. De løg nud anan kì bëëdi, meni ba ngïji, kinni yïn, yï path-a cwøl, kinni o yï cöggi ba nywöm. Ji møg-a øjji ji. O cuggi bëëd kinni, ji møg-a kun nywöm di cängtïn. Ba kì bang jammì rac møg-a göggi ji. Bang jammì rac møg-a göggi ji. O cuggi bëëd kinni, bäny-a bäny ge nywöm. Ba bang jamm-a anen gen ki nying gen árïji. Kì kenyani, ge käbbø ki kwøb kinni, ge ba da nywöm. Ma kwøbbi wäny kwër. Kinni da wëy men-a männ ji nywöm. Møgani path käjji ge kì bëëd gen. Wuö wïy wøn, ya kwäj kì bøl kenyani ki bër o männ, møg-a ácwøw gen, árumø ki thøø. O ge døng ki nywøl gen, ki ködhi gen. Meg ba ákyel yie, meg bøgø yie, meg ba áryøw, meg ba ádäg, meg ba ángwen. O anan. Ba áryäg mø dwøng-a ying kömi gøn. Wuö, yïn a Jwøng-a Ácwäj. Ya kwäjji kinni wiy yugø yeb yïn, wiy yugø tyëny yïn, wiy reb yïn ki dhanhø men-a römø yïn, ki ber gøn men-a kønyi. Wuö Yëso Krïstø wë, ya kwäjji ki ber ji møg-a kun nywøm, ki møg-a kun nywöm, kì bang jamm-a ágöggi gen, jamm-a ácwöbø kì dyelli gen. Wuö wïya, ya kwäjji kinni, kì ge bï ge yï yïn yøl-a ki mi gen, a cuggi gen ki yiel. O ge yiel yïn kì yethi jammì møgani, Wuö wïya. Ya kwäjji, Wuö wïya, ki beri tyëng man, møg-a mïdhi a jaggi kwöng, o ge nuti kì keng mi di cängtïn. E ba kwöng mi pödhi gen, kwöng mi jur gen a jag gen. E deg ba jag a kwøbbi. Ya kwäjji, Wuö wïya, yeb nying gen, ka pädhi gen kì cingi kwöng menani. Ka wiy yug gen tyënyø yïn. Ka wiy ge yeb yïn. Ama yïn, bong gïn dhal yïn, yïn a Jwøng-a Ácwäj. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi Wuö Yëso Krïstø wë. Ki beri cyäng men, cyäng-a dhudhi mal ki thøø, ka thøø tyam yi yïn. Ya döggi pwøj ki beri nywäg men-a kääli mal di cängtïn ki nyi myemø. Ya kwäjji, Wuö wïya, ki beri ji møg-a odøg ling, odøg wud menani kelling. Wiy yï ókööb kì yethi pädhi gen wuö wïya. Nyari ayøl Pïtør. Ábëëd e kääl-a wönani, wödø mi ceth. De bëëd ge ceth ka cïg gø kyel. Ka Yehudha tyeu, ábëëd e ceth ka cïg gøn tyeu. Ya kwäjji wuö wïya. Ki beri pëj møgí, møg-a tïngi mal kinni ge nyudh ge ji wödø mi. Wiy ge ceth ge kyel wuö wïya. Ki o a wëggi gen. O a reb ge yïn wuö jwøk. O ge bëëd ge ba ngïjji ceth. Yïn a jwøng-a ácwäj. Ge bëëd ge ba ngïjji. Kì kenyni gen. Ama yï kööb kinni dhanhø men ba pëjji kì keng mi. Dwaddi bëëd a yied a dhaj ákyel. E ba dhanhø me tïr. Me wör yïn. O bëëd ba ngïjji kinni bene bëën dwaddi jwøk kì yï tyëng-a áyïëy. Bëën ngan-a áyïëy. Keløg ba pëjji, wal pathi pëjji. Dwaddi o bëëd e bëën me pär ki men. Ya kwäjji wuö wïya. Nyigi møg-a ling wööd menani. Wuö jwøk ya kwäjji ki ber gen. Møg-a rømmi gen kinni gen ya nuni kwøbbi kì gen. Wiy møgani kømmi ge ki yïn. Ka wiy møgani ónywag ge ki ji thyew. Ya kwäjji yïn a jwøk nënn. Anënn jammì møg-a cung kì yethi yagni bënn di cängtïn. Kì yethi óni di cängtïn. Ya kwäjji wuö wïya kinni, kang-a be wun men nu thum. Wiy yï gööge ki gï ngäng, ki nywøm mee, ka wiy yï olej en ki wör. Ya kwäjji wuö wïya ki beri, o man a wëggi ba pëj, wuö yïn a jwøng-a ácwäj mal ki piny. Wiy wëggi møgani, nying gen yibbø yïn, o ge göög gen ki beri nywøl gen. Wuö, kipe kinni gen ba pëjji, møg-a pyëjji ji. Døøj kinni o gïn døøj men dwaddi gen ócwöbø yi bëri ji. O gïn døøj bene thyew ócwöbø kì yi bëri nywøl gen. Ócwöbø kì yi bëri wäd gen. Pwøj ba møgí. Yïn a rädhi rör. Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí. Yïn a rädhi kwërø. Pwøj ba møgí. Yïn a jwøk a bung gïn dhal yïn. Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí ki ber nywøg mi di cängtïn. Wiy gyëdh møgí, ki mädø mi, ki tegø mi, ónënø kì bëëdi ji møg bënn, møg-a ling wööd men, ki møg-a ling wööd menani. Kì ri nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Pwøj ba mø jwøk ka dhwøng ba mi gøn, gyëdhi jwøk bëëdi wun, nying wu yieb jwøk kì gïn men-a gø köbbi en. O gïn me gïr ókønyi jwøk kì haya mi wun. Pwøj ba mø jwøk, pwøj ba mø jwøk, pwøj ba mø jwøk. Jwøk ócädh ki wun kì ri tegø me. Amin.